Diong toing de ema, diong taan. Lurang tali wua, bo tu. Lurang tali wua. Ita main. Ita maing. Toe landing gop dia, ata karang leso. Ita maing. Ame te pande ga, akibat ga? Manga itang laing. Lesu jon tane beo. Lesu. Lesu. Ngonek ngo lawa sonek. Toe ngance musal mbaru sakit lesu. Hemong ine ame. Toe takung wae cebong de ema. Toe terima kasih di'a Morin. Ini gitu. Iya, dombo mose ru gaku emo. Ema gaku mede mose nana koe toe manga fatan, toe manga asen, toe manga kaen. Tapi rei laku sebelum mata ya. 98 tahun aku ema matan. Umur diha. Ngon aku, manga koe apa-apa utang lite. Utang apa? Utang lite mose ta, nanti aku mendo kaku te. Serang ita salang kali, mo kita. Nggo maksud pe manaku. Asa luta hanang koe dite pe. Poli mede oken ko. Ai poli mede oken lata tua ho. Ator le ema koe pe te. Ai ema koe di ga mede ata urus lingko bilang, lingko le meno. Ema koe di ga matu aru ga. Terbukti gen aku, ai hanang koe dite gen aku manga kami tenang. Manaku asal takung cuma de mari itu. Poli mede lata tua aku oke. Le ema koe kole. Ai itu. Ngajan daku, asa luta kapu guna kami oke. Kapu ami pe. Co'o iwo ko ngancen. Ma nggitu kali, te kong nong itu. Mose karang koe apa? Zaman mede apa? Kawe hoo toe ngance, kawe hio toe ngance. Itan daku itu ge mang. Ai duhu itu mede ite, artinya mungkin hia kapu guna kami. Begitu ngo kawe ata cica agu jangka laku. Contoh ya, tombo tu, sementara aku. Sambung di tombo tu. Kawe ata cica agu jangka laku. Ko jangka data ta, to di mangka pus milih amang. Ngena aku, apa ya benda de? Nah, itu tergantung ngoeng de weki pe. Daku mede duhu hitu mbe rae, ela garipit. Agu lalong bakok kapu naka. Begitu poli tombon laku le leso apa gitu mori ga, langsung bayangan lebih. Eme kawe laku ini, kawe apa? Kawe ngger lau. Maik aku analisa, nu anak ke sot maing angkat apa, permisi tombo la agu ite ta mori. Ngo ngger le, tetap tena ule. Kole lau. Lau mai, lau mai agon mbe, mede duhu itu. Lau mai mungkin bae dengan sang Liber Gadur, mede lau agon. Agon itu. Awang. Mbe rae. Lau mai itu, man. Bo ita salang te tua aku mede sejak reba, aku ngance ngo ti benda data, benda apa kaut ngance. Tapi paki laku ruku data tua mede. Konem nggepuk, dia mede pernah paki beo ne kilo ne, kasang ngo ti benda data. Nggitu. Benta gering dalia aku mede tu. Kenal ngasang gering dalia mede. Boko tara poli mede te benda gitu te ga. Permisi. Merajalela kaku. Sangge benta pe lata. Te mala kawe aku raja de ema, aku ngo tombo mede rata. Dumpu kata nemu. Mangka tau saya nemu. Bental kat nemu lema. Bental daku lema. Ya. Mipis daku wiwir. Ai nggo belek tua meden. Neka lema mera, neka wiwir watu. Aco ne nganggep kota ma Rufinus. Co'o landing le nungku belajar ko, ema kole duang kole, ema teing lise, saut lise. Iya. Iya, benar ge pa. Eme ata senget data, sama nunggu jaong kraeng. Enak. Kirim ke daku ta, eme kole pasar beli vicin. Nanti dia timpok salah-salah, apa, pede gitu. Di ga yo, apa, pede di ga yo, kraeng. Itu ame apa? Nungku, iya. Ame belajar. Ame itu berat. Itu berat. Tapi ame, ame ngo teing de empo lite kraeng. Lako leru. Manga mu ya te lika salang peang e. Peang gerak, bang singgar. Gerak. Anin apa te? Ngerekam le saya. Ase mo laku pika kaba ko di one pisa, tanggal 16 ko one pisa, pika kaba de mori sio, kaba rae. Mai ise la, mai agu one pisa. Oh, gitu. Si Domi. Oh, siapa Domi, mai sin? Domi apa? Matu. Mai si. Ayo, no mai, wa'i saya demang. Oh, gitu. Di poli pasang, gitu. No mai, gitu. Sampai ise, cau lima taung kaku. Apa ya? Telepon dite, nggo nak ai. Ai, ilmu itu lonto leok kat ni. Terus kin, terus kin bo regio. Nggitu bo, macam nunggu. So, tera, Pak, aku lebih ke kanan. Apa Pak, aku lebih, hitu bo nyari ku, ita me ata tua. Lurang tali wua. Lurang tali wua. Ita me ata tua. Lurang tali wua, ita me ata tua. Toe ata karang dite leso. Dua adik aku. Kemudian kami lebih waing ke apa? Leo ko wanang. Bo me dami no one, ai masing tau. Wa'i leon dami. Wa'i leon. Yo. Leon? Leon, leo taung. Leo taung. Apa dasar? Apa alasan? Itu ge bae lah. Oh, itu mungkin. Oh. Nggo jaong mede, kraeng. Eme ata lime leo, lime putih. Oh. Itu ma raja apa? Eme ata lime leo, lime putih kaut ta. Nggitu. Ite nggo jaong tu mede, kraeng. Lime leo. Eme te apa ne, lime leo taung. Itu alasan. Itu alasan. Ai toe ata karang maing gitu. Ya. Ini, Pak, mari kita sambil apa, ya? Sambil apa? Betul, sambil apa? Iya, iya. Tombo hitu mungkin mati di bo de, apa ngasang tu perlu bae agu pecing laing? Nah, hio pe mori. Manuk. Telu benda apa, pa? Ai telu benda, paun telu benda pe, pa. Pande mora de, mbe, ela agu manuk. Benda telu so'o betul-betul so'o one langkar nunggu. Oh, gitu. Harus tiong kulit supaya apa? Wa'in mbe, wa'in mbe. Tiong kulit. Tilun ela, leben manuk. Oh, gitu ya. Nenggitu. Toe, to. Tuh, cekang apa hitu pande nenggitu? Eme pande mora patang wece bo. Oke le cagu hanang. Ko kapu one wa'i ata rona. Toe, toe kudut benda. Cala denge daku hitu, apa ngasang apa? Iyo, letang apa, temba, apa ngasang, temba. Iyo, letang temba. Apa ngasang manga ca acara pe dami lo. Cukup, cukup. Jadi cangkali cai se bone ca wulang hitu, Pak, anak de weta nara. Nenggitu. Apa ngasang, letang apa, temba? Ala, apa? Temba, apa ngasang, tenda? Tenda. Cukup, cukup, tenda. Nggo maksud tenda, nenggitu. Tenda. Kuru dami, tenda dami. Maun nggo apa? Cai anak de hio wulang ho'o, leso, ca minggu sekali. Cai anak de hio, daku. Cai kole anak de weta. Benta. Tenda, ca minggu sekali. Ca minggu, ca minggu. Ca wulang. Pande tenda. Rantang ke, rantang ke hio nggo jaong lite ya, ke maksud nggo, cewe hau fakar ko daku pe. Hitu pe tenda ngasang. Cama neho panen baru. Bagi pengalaman panen baru. Pa eme dite panen baru, de ase kole panen baru. Neka neki ca wulang panen baru de ase agu ka'e. Oh, gitu ya? Nggo jaong kraeng, jaong ngejek tumpeng. Ata kuru kier tau dite ase. Ngasang kole rantang ke, ke jaong tuh ke tau. Ata kerek tau. Ke tau, apa? Nggo eme apa jaong na Manggarai na, ke. Rantang apa tau, Pak? Iya. Cewe ite ko cewe aku pe ase. Oh, gitu. Do ata mai ya. Co'o, ca minggu, eme terjadi secara kebetulan kalau itu ga, co'o kira-kira? Secara kebetulan, co'o maksud dite, Pak? Misalnya, landing le apa ngasang? Mungkin karena ini kenapa, pengaruh ada sementara rekam, makanya saya tidak bisa respon ya. Jadi. Co'o maksud, apa namanya? Misalnya ko ase one kota ca, apa, kemudian ka'e one kota cebanan gitu. Toe ma bae musi olo rencana, tiba-tiba seketa ca wulang cengkali. Perlu kudut pande tenda kalau hitu? Toe ta, bahwa tenda hio maksud daku, tenda hanya untuk loas, cai. Dan tenda hitu, men sekeng cai. Eme nggo, Pak, cangkali cai anak de weta agu nara ko de ase agu ka'e. Ase agu ka'e, cangkali cai sio kraeng, tenda satu koe sio. Rantang apa tau dapar, Pak, mose koer. Cala manga contoh apa kalau temba? Contoh go'et, co'o eme tombon, contoh tombon namanya. Hitu jaong tetu. Ai bidang de Morin nggo. Oh, iya. Permisi. Tei one apa, manusia. Iya. Toe tei kole lite Mori, neki ca leso, ko neki ca minggu, ko neki ca wulang. Ole Mori, rantang koe ke tau diang, apa de, fakar koe da. Hia cengata neka co'o, hia cengata neka co'o. Ho'o tau manuk ke nggo. Kudut palong koe tau sanang lako sisio. Nenggitu. Le ranga dite tau condo lan. Oh. Nenggitu, condo ko maun. Nenggitu. Ai poli hitu ga aman. Ai hitu le jaong tetap le Morin. Condo le ranga Morin. Oh, ranga Morin. Cama nuku jaong gitu, nggo pe Pak. Minta maaf hitu. Manga keliru dan koe. Keliru dan koe hitu nggo Pak, tawa weta nara. Weta nara. Istilah daku mede hitu kraeng, ata langu raut. Nenggitu. Pedol hang welong. Pake lata tu'a mede hitu kraeng, musti baro kamping Morin. Baro kamping Morin, kuru one waes laud, one lesos saled. Karena hitu jaong data tu'a mede hitu, pande benta reha pola pohang, curu rucuk tiba ringang. Benta reha pola pohang, curu rucuk tiba ringang. Nenggitu, Pak, pola pohang. Oh, beti hitu ya? Beti, eme nggitu. Iyo, eme manga hitu, nggo pe Pak, permisi, kraeng. Itu manga urus lata tu'a. Urus lata tu'a bae, pisa nggo jaong, anak de weta agu nara. Te oke lise one cunga apa, kraeng, one cunga wae, Pak. One cunga wae, kraeng. Bo ise bersangkutan te de manga cocor. One hitu ata tu'a bae da'at ya. Da'at. Nenggitu. Itu kan lata mede kraeng, ole podo muing ise. Rantang cuku nungan, dan boto cuku nungan. Ya, boto cuku nungan. Ai pepatah daku ce'e jaong nggo, landing kalau apa? Cicir tana bokang wae, cicir tana bokang wae. Pande maka ka'eng data koe, Pak, pande maka ka'eng data koe, akin manga terjadi. Olehnya itu lata tu'a mede kraeng ga, pana mata leso. Pana mata leso maksudn kraeng, baro one compang ho'o umum. Pana mata leso, itu istilahnya. Istilah pana mata leso. Baro one compang. Mori, ai landing acu wa ngaung, kaka wa tana. Ai acu wa ngaung tong pande sico'o, kaka wa tana. Ai bom binatang kanang ning. Mori, sor monggong Mori, nggelak nata. Porong neka koe, boto tadu pande disio. Lalu mako. Eme poli hitu, Mori, hitu jaong kepu apa, kepu munak. Oh, itu sanksi adat. Sanksin kepu munak. Kepu munak. Poka elong. Poka elong. Poka munak. Latang co'o, latang ata situ hembur le hitu burlayu? Iya, hembur le hitu burlayu apa? Nenggo. Ho'o ngalor, ho'o ngalor. Ho'o le eme ngalor. One ca golo lonto bo hitu. One ca golo. Ca golo lonto. Nenggo ara pe toe ma, pumpi sikul hitu toe mana? Co'o adat, sanksi adat Manggarai, kepu munak hitu. Apa? Poka apa? Pola elong, pola elong cala. Iyo, keliling beo lako dise situ. Toe. Ini kesalahan. Ada beda sanksi. Pernah aku bantah gitu. Oh, co'o, co'o ata bae lite? Porong jaong dise ya lako leok beo, ba elong te nuk. Jaong gitu. Eme ata-ata tu'a mede hio baru apa ngasang, poka? Kepu. Kepu munak melaju, kepu munak nongko hitu. Ho'o munak. Ho'o laun, ho'o laun wae. No'o hi enu, no'o hi nana. Dasar di situ abu pengaruh. Lani, weta nara hio. Oh, teman doros benar. Pa, di hitu pa. Toe ndoro ta pe anak de weta agu nara pa. Jurak pa. Ho'o de longo sini. Anak ase kae pe, anak ase kae pe. Ho'o la inewai, ho'o ata rona. No'o le mai no'o tudak liha apa, liha tombon. Ne salang tara caun ela miteng, manuk miteng, manuk rau. Itu sa benda. Iya wedol liha. Ole, ai langu rawuk ise sio ko welong langu welong. Sisir tana mo hang wae. Ole, rantang ko nipu guna le keturunan diang. Ai ho'o tong ga. Weta-weta ga ciri wina, nara-nara ga ciri rona, ole rantang ko nipu guna le keturunan diang. Ho'o ela miteng kudut oke one cunga wae, rantang mante celasing, rantang nunga ceduang. Toe pande kole le hau enu, pande kole le hau nana. Mempo me dedeng ciri long, munam de ciri munak. Ciri munak nggitu pa. Poli apa hitu lite kerengga, poli leti long hitu dise kerengga permisi. Nda pua longgo. Kepu long, kepu longgo kerengga. Nggersina hi enu, nggerce'e hi nana. Ne nggitu. One cunga. One cunga wae. One cunga wae. Itu pribadi gaku. Boto cuku nunga. Cebong, cebong ise, cebong. Duhu kole hitu ga kawe can lalong bakok. Tapi pengalaman pribadi gaku, neka langsung hitu kat co'o oken te, langsung hitu lalong bakok, asi. Ai manga pati jangka nggo'o campuran hitu, te ilmu ori dise sio kali. Lelo di hatan. Eme nggitu poli pisah kali te pande, landing salah pande dise kali. Berapa bulan atau satu tahun pa mangan, na'a winan ko hia ata rona ga. Salah satu. Na rona dan tari so'o na. Len lalong bakok. Rantang nga kosong one beo pa, rantang nga nipu sili. Na lata tua, na lata uwa gerban. Itu la, neka langsung kata. Pernah aku manga sataya pengalaman tua. Tara toe di laku mede pande do ne apa laku tu. Memang kira laku mantar. Berarti poli pande acara hitu, kak. Berarti ya te makanya nekir kole sih. Ya, muti porongan, nikah saya nekis. Ini terkepu. Jari te jaong kepu munak. Kepu munak. Pande kole me, mempo de ciri long me enu, munam de ciri munak. Ne nggitu. To ihut ngo dularin can ko ma. One compang calon, one beo hitu. Bapak, one coba, pertama, oh, iya, start pertama nih. Kalau lalong bakok. Pengumuman kita ngori. Pengumuman. Manga ata koe ata tua inewai ata rona. Itu diang ge de pande dise sio. Ise jaong nggo'o acu wa ngaung, kaka wa tana. Wedol hang welong ole. Rantang ole ite do dara pagu kola. Apa sih, coba kalimat? Acu wa ngaung. Kaka wa tana. Kaka wa tana. Ai pande de binatang. Kalau nggitu. Hitu si go, go hitu. Acu wa ngaung de kaka wa tana. Wedol. Wedol hang welong, langu hang rawuk. Langu hang rawuk. Acu wa ngaung, kaka wa tana, wedol hang welong. Wedol hang welong. Langu hang rawuk. Ne nggitu. Boto mata ludak lorong. Rantang nipu guna lite tai. Makan mati hitu bawa boto apa lasing? Boto lasing. Boto, rantang mante lasing. Rantang mante celasing. Rantang mante rantang nunga ceduang. Rantang mante calasing. Rantang nunga ceduang. Ceduang. Iya. Itu carup lata hitu ame de. Itu ya, kawe situ bo. Ko rantang cuku nunga, ata hio rantang cuku nunga. Rantang mante. Rantang biasa yang melaju. Ne nggitu. Itu lata hitu ame de. Itu sanksi adat itu. Mori. Yo bo jaong daku lite. Ngoka aku ngaji ngombe koe gaku. Naku Mori, naku. Poro neka keta manga ya kejadian na. Nggitu la dulu ga. Enta ama Rofinus. Jadi ya terima kasih banyak bo nggitu. Terima kasih ai dor keta bo lite ya tombo lite, totos tombo molor ite, reding ta ata pecing ite. Ai hitus buan de masa kae one temu tana Manggarai, one wan kat kaeng wan koe etan tu'a. Jadi ya dor bo bokong ata ya tombo le ama Rofinus ce mai Beo Wangkung, Desa Popo. Ya. Kudut ta kimpur wintuk agu tebal sangged bengkes dite latang te ba weki ba tombo dite one lonto lino ho'o nggerolon. Ya. Kudut ta rencing rame raes agu ase kae, tawa lima gantang ga, reges lima leke, tadang sanga-sanga rangkat agu neka kae todos ngasang apa, jogo-jogot one kaeng ca golo. Hitu ga kut lewe le da pasal, nanti juga cebut cedek berkeluki baca tara sangged lawa one tumutan. Hitu kanang reweng dami ce mai bali di ama Rofinus, hitu ko sangged ase kae do ata manga ranga wiki-wiki one lonto bongkok one leso. Terima kasih.